राव जी, बढ़िया बात सुणाओ परीक्षित राजा री। हाँ सा, जबर सा, बढ़िया बात सुणाओ सा। बढ़िया सुणाओ, आगे ही बातां हाँ, बात राजा परीक्षित री बात है। वाह सा, महाराज, बढ़िया सुणाओ है कि धन्यवाद, धन्यवाद, जबर सिंह जी, घणा रंग है आपने। थे सुणाओ, म्हे सुणां। वाह, वाह सा। वाह, जबर जी, वाह। आ हूँ तो बढ़िया बात, हाँ सा, बढ़िया सुणाओ सा। तो दवापुर री बात है। अच्छा। दवापुर माथे राजा परीक्षित रो राज हो। अच्छा। राजा परीक्षित। अच्छा। और अर्जन जी, अर्जन जी रा अभिमन जी। अच्छा। अभिमन जी रा राजा परीक्षित। अच्छा। एक समय राजा परीक्षित, और एक कैरू है सो वाने खत्म कर दिया। अच्छा। ऐड़ा मंत्रां ऊं खत्म कर दिया। हाँ। और अठी यो भगवान वसुदेव जी कृष्ण अवतार। हाँ। और पाछो नयो पवन जीव घाल। हाँ। और नयो मानखो पाछो दियो। हाँ। जणे वांरो नाम पाड़ियो परीक्षित। हाँ। के ओ आदमी सेवा करेला परसारथ। बस, सवारी सा, हाँ। हाँ, परसारथ रे कारण इसका नाम पड़िया राजा परीक्षित। हाँ। अब राजा परीक्षित रे राज में सिंह और गाय एक, हाँ, घाट पाणी पिए। हाँ। बड़ो सत रो राज हो। हाँ। और पांडवां रा पोता। हाँ। हथनापुर माथे राज करे। हाँ। एक समय और उण नगरी राजा है सो राजा बीज बावे, पिरथमा बा बीज चोर ले। हाँ। भळे नगरी रा लोग और बीज बावे, बीज पिरथमा वा है सो चोराई ले। हाँ। इणरो कांई कारण है? हाँ। के धरती माथे झूठ, कपट, पाप, अकरम होण ढूगा। हाँ। धरती माता ने आदेश करणा भूलगा। हाँ। होम यज्ञ करणा भूलगा। हाँ। और भगवान वसुदेव जी रा भगवान कृष्ण जी हा, उण टाइम में अच्छो राज हो, अच्छो सतू राज हलावता। हाँ सा। त्रेता युग में राम जी, लक्ष्मण जी हा, होम यज्ञ करता, धरती ने बहुत आदेश करता। हाँ सा। और सतयुग में ब्रह्मा जी, विष्णु जी, महादेव जी हा। हाँ सा। और उण टाइम धरती ने बहुत आदेश होतो। आदेश होतो सा। और धर्म रा चार ही पग बराबर हा। हाँ सा। सतयुग गियो 17,28,000 रो, त्रेता युग गियो 12,96,000 रो। हाँ सा। अब दवापुर है, 8,64,000 रो दवापुर है। हाँ सा। उण दवापुर में नगरी रा लोग धान बावे, धान पिरथमा चोराई लेवे। हाँ सा। और चोरावण कारण कांई है कि म्हारी है सो हद छोड़ दी। हाँ सा। म्हारा माथे अकरम होण ढूगा। हाँ सा। झूठ, कपट, पाप, अहंकार, धरती माथे पाप छाईगो। हाँ सा। धरती रे माथे पाप छावणा हूँ धरती माता, हाँ सा, और गाय बणने रवाने होगी। हाँ सा। धर्म है और बळद बणने रवाने होगो। हाँ सा। धर्म देवता बळद बण गया है, गाय माता पृथ्वी बणगी। हाँ सा। अब उठूं रवाने होगा है के भाई अठे है सो अपणे आव नहीं, आदर नहीं। हाँ सा। हालो, कोई दूजा देश में हालो। हाँ सा। अपणो कोई आव आदर करी। हाँ सा। इंदर मतला दरकोसा ठगड़ा बोबार और अठी ऊं भगवान, हाँ सा, और भगवान कृष्ण जी देवलोक होया। हाँ सा। भगवान सतलोक में सिधाया। हाँ सा। लारे कलयुग रो राज आ गयो। हाँ सा। कलयुग आन विराजमान हो गए। अठी ऊं आप देखो गाय और बळद आवे रे। हाँ सा। कलयुग एक शूद्र को रूप करियो। हाँ सा। काळा तो कपड़ा पेर लिया। हाँ सा। काळी टोप लगा दियो है। हाँ सा। काळी पैंट, काळो झब्बो, हाँ सा, और काळो डंडो हाथ में। हाँ सा। अब गाय ने बळद ने ठोकणा शुरू करिया। हाँ सा। ज्यूं कूटे ज्यूं बळद ही कूके, गऊ माता ही कूके। हाँ सा। हमें वांने कूट कूट, हाँ, और तीन पग तो गऊ माता रा तोड़ दिया। हाँ सा। और तीन पग धर्म रा, बळद रा तोड़ दिया। हाँ सा। गऊ माता पिरथमा होती। हाँ सा। और धर्म हो सो, बळद हो सो धर्म होतो। हाँ सा। तो तीन पग गऊ रा तोड़ दिया है, तीन पग बळद रा तोड़ दिया है। हाँ सा। एक पग माथे कूदे ने गाय तंबाड़े ने लारे होटा बावे दुष्टी पापी। हाँ सा। लारे होटा बावे ने दौड़ता दौड़ता ने 1000 कोस वर्तमान हो गए, ने दिन ही कूके ने रात ही कूके। अच्छा। रक्षा म्हारी कौन करे? अच्छा। लिख्या विधाता लेख, नहीं राई घटे अर नहीं को तिल बधे। अरे सा। जो रेखा मस्तक में लिखी, लिख दीनी किरतार, सही वचन मानो भाई, भावी के इख्तियार। अरे सा, वाह सा, राम। यूं वे दौड़ता दौड़ता ने हथनापुर पांडवां रो राज आयो। अच्छा। सत रो राज आयो है, पांडवां रो पोतो राजा परीक्षित। अच्छा। पांडू तो हेमाळे गळगा। अच्छा। और कहन गया, रे राजा, बेटा पोता, सतू राज हलाजे। अच्छा। सिंह और गाय एक घाट ढुकाणजे। अच्छा। अपणा नगरी में किणी मिनख ने भूखो मत देखजे। अच्छा। और ब्राह्मण ने मती हंताजो। अच्छा। आ अच्छी सेवा करजो, परसारथी सेवा करजो। आ भोळावण देन पांडू हेमाळे गळगा। अच्छा। तो राजा परीक्षित सतू राज हलावे। हाँ। एक समय री वार्ता, राजा परीक्षित विचार कियो। अच्छा। अपणी नगरी में किता लोग सुखी है। अच्छा। और किता लोग दुखी है। अच्छा। आपां घोड़ा माथे जीण काठी पर्ची कर। अच्छा। आ होना रो टोप लगाए। अच्छा। अबे हूँ निगादास्ती करूँ। अच्छा। और दूजे नंबर भाकरां में संतां री कुटिया है। अच्छा। और आश्रम माथे जावां, वांरे कोई अनाज री कमी होवे, वस्त्र री कमी होवे, अच्छा, वो है सो आपां बात पूरी करां। अच्छा। तो पहली गांव में फिरिया, गांव में सब बातां भली देखी आई। अच्छा। हथनापुर नगरी में फिरिया, कोई तकलीफ नहीं मिली। अच्छा। अब संतां रे आश्रम आश्रम में जावे, संतां ने पूछे, भाई, आपरे सेवा चाकरी। हाँ, चाकरी करे। हाँ सा। किणी कमी ही तो वठे धान नखावे, किणी घी नखावे, किणी गुड़ नखावे, किणी कीं नखावे। हाँ सा। अब राजा सुविधा करे। हाँ सा। मंत्रियों ने कहे। हाँ सा। आगे बूझता बूझता शमीक ऋषि रे आश्रम माथे पहुंचगा। अच्छा। शमीक ऋषि बड़ा एक राम जी रा भगत। अच्छा। वांरो हंसो समाधि में लीन हुयोड़ो। अच्छा। समाधि में हंसो लीन हुयोड़ो और आंखां मींचोड़ी, राम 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 एक भक्ति धुन लागोड़ी। अच्छा। अठी ऊं राजा परीक्षित आवे। अच्छा। और उणूं पहली के विचार होयो। अच्छा। 1 घंटा पहली री बात है। अच्छा। 1 घंटा पहली वो कलयुग गाय ने बळद ने कूटतो आवे। अच्छा। के राजा कह्यो, रे ठहर दुष्टी पापी दुराचारी। अच्छा। ठहर। अच्छा। वांने क्यूं कूटे? अच्छा। आ 1 घंटा पहली री वार्ता है। अच्छा। के कारण? के गऊ रे आंख्यां ऊं पाणी पड़े, गऊ माता रे। अच्छा। और बळद रे आंख्यां ऊं पाणी पड़े। अच्छा। आंने क्यूं कूटे? अच्छा। और आप बळद रे चार पैर हता, गऊ माता रे चार पैर हा। अच्छा। और तीन तीन पैर कठी गया? अच्छा। के गऊ माता बोली, अच्छा, हे राजन, ए दुष्टी है सो होटां ऊं भांग भांग, अच्छा, कूट कूट म्हारा पग तोड़ दिया। अच्छा। बळद रा ही तोड़ दिया। अच्छा। कुण तोड़िया? ओ इण दुराचारी। अच्छा। हे राजा, 1000 कोस हुया म्हाने दौड़तां ने। अच्छा। म्हाने कोई हमचार नहीं पूछिया। अच्छा। आपने घणा रंग है, धन्य हो, धन्य हो, आप हमचार तो पूछिया। अच्छा। म्हाने मारतां म्हाने थे रोकाया हो। अच्छा। म्हाने कोई नहीं रोकाया, म्हाने कूटता, म्हारे होटा ठोके, मानखो देख ने पूठा फिर जावे। हाँ, पूठा फिर जावे। अच्छा। आप म्हाने रोकाया हो। अच्छा। तो आप कुण हो? अच्छा। आ गऊ माता पूछ्यो, आप कुण हो? अच्छा। के आप ही है सो पहचाण दो, अच्छा, मैं कुण हो सकूं? अच्छा। तो गऊ बोली, अच्छा, कि आप पांडवां रा पोता नी हो सको? अच्छा। बळद ही आगे बात करी। अच्छा। आप पांडवां रा पोता या पुत्र नी हो सको? अच्छा। हे गऊ माता, धिन है, धिन है, पारख तो हाची पाड़ी। हाँ, पहचाण तो नहीं। मैं है सो पांडवां रो पोतो हूँ। अच्छा। अर्जुन जी महाराज रो पोतो हूँ। अच्छा। ठीक, धन्य है, धिन है। अच्छा। तो गऊ बोली के आप तो, हाँ, मैं पारख पाड़ दी, यूं थे ही पारख पाड़ लो। अच्छा। आपरी मैं पहचाण करी, के पांडवां रा पोता हो सको। अच्छा। तो हे राजा, थे ही म्हारी पारख पाड़ दो, मैं कुण हूँ? अच्छा। तो राजा परीक्षित कैयो, अच्छा, आप देवता लागो। अच्छा। आप देव रूपी लागो। अच्छा। कि हाँ भाई, हाची है। अच्छा। अब सच्चे बताओ। अच्छा। कि गऊ माता कहे मैं पिरथमा हूँ। अच्छा। बळद कह्यो कि मैं धर्म हूँ। अच्छा, दो ही। और इणे कलयुग ने ए म्हारा तीन पग है सो तोड़ दिया। अच्छा। और इणी तीन पग तोड़ दिया, एक, अच्छा, पग माथे मैं बेवां हूँ। अच्छा। ए दुष्टी पापी, अच्छा, अठे देख, सत रो राज है। अच्छा। अठे थारो राज नहीं है। अच्छा। उठे राजा परीक्षित बोल में चूकगा। अच्छा। तो म्हारो राज कठे? के थारो राज है पांच जगह। अच्छा। अरे पांच कठे? के भाई एक तो सोनी जी रे घरे। अच्छा। एक कलाल रे घरे। अच्छा। और एक कसाई रे घरे। अच्छा। एक मतलब कलाल मदिरा पान करे उठे। अच्छा। यूं कर पांच जागा बासो बतायो। अच्छा। ठीक। राजा परीक्षित रे माथे सोना रो टोप लागोड़ो। अच्छा। और सोना रो टोप लागोड़ो। अच्छा। राजा परीक्षित रे माथे कलयुग आन विराजमान होई जो गयो। के बात ठीक सा। अच्छा। अब राजा परीक्षित के बळद रूपी, धर्म रूपी, आप ऐसो गांव, मारे गांव में आलो, मारे देश में। अच्छा। और आप सब बातों भली होई। अच्छा। अब राजा परीक्षित और देवतों ने याद कर। अच्छा। और गाय रे वे तीन पग लगा दिया, बळद रे वे तीन पग लगा दिया है। अच्छा। अब चार ही पगों पे टपो, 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 टपो। और मार्ग है, अच्छा। सीधे रत्नापुर गांव में जावे। अच्छा। तो राजा साहब रे मंत्री हता। अच्छा। जाओ मंत्री, हमें गौ माता ने, बैल ने घर लेने जाओ। अच्छा। वे चार मंत्री है सो गौ माता, बैल ने वे घर ले गया, वहीं सेवा चाकरी करे। अच्छा। अब 1 घंटा री वारता, 1 घंटा पहले होई रे, माथा कलयुग विराजमान हो गए। अच्छा। अब शमीक ऋषि रे आश्रम में राजा जा लिया है। अच्छा। अब राजा री बुद्धि सीन कर दी वो कलयुग। कलयुग हो नो। टोप माथे विराजमान हो, कलयुग बैठ गो। अच्छा। राजा रे वा समाधि में लागोड़ो हंसो। अच्छा। ओने कलयुग उल्टी फिरा दी कि मने देख राजा ढोंग रचायो है। अच्छा। मने देख और महाराज आंख्यों मीची है। अच्छा। के गुरुजी, राजा आई, राजा ने पानी पानो पड़ी। अच्छा। राजा ने आसन देना पड़ी। राजा ने भोजन करानो पड़ी। अच्छा। यूं वा राजा साहब रे माथे कलयुग बुद्धि सीन कराई जो दी। बाप जी प्रणाम, बाप जी प्रणाम। बाप जी बोले न को चाले, हंसो समाधि में लागोड़ो। अच्छा। लीन में हंसो लागोड़ो। अच्छा। अब जब ऋषि सा के विचार होयो है। अच्छा। के मां बोले नहीं है। अच्छा। और भली मत बोलो, मने देख ढोंग रचायो। अच्छा। एक हांप पड़ियो, मरोड़ो होंकड़ो। अच्छा। वो हूकोड़ो हांप रो होंकड़ो पड़ियो। अच्छा। और राजा परीक्षित और हांप रा होंकड़ा ने ले, शमीक ऋषि रे गला में घाल दियो। अच्छा। ये दुष्टी मने देख और ढोंग रचायो के रे गुरुजी, अच्छा। बैठा राजा ने पानी पानो पड़ी। अच्छा। वो कलयुग बुद्धि ऐसो सीन कराई दी। अच्छा। वो होंकड़ो घाल। अच्छा। राजा परीक्षित बोला बोला आपरा देश में वहीर होगा। अच्छा। आपरे गांव में रह के रवाने होवे। अच्छा। वे गाय रा गवालिया, एवड़ रा एवालिया, जल पीने आश्रम में आया। अच्छा। ठंडी पाणी री मटकियों पड़ी भरोड़ी। अच्छा। बे ठंडो पाणी पी। अच्छा। और गुरुजी हामें देखे, गळा में वो हाप घालियोड़ो मरोड़ो। अच्छा। और राजा परीक्षित ने जावता देखिया। हाँ। आहो, देखो रे समय आई है। अच्छा। हमें पोंडू हेमाळे गळिया। अच्छा। और 12 महीना को हुया नी। अच्छा। पोंडवां रा पोता कितो अकरम करे। अच्छा। सती गुरुजी शमीक ऋषि, रामजी रा भगत। अच्छा। और भगवान रा अवतार, देखना पाप निवारण होवे। अच्छा। आ गुरुजी रे गळा में हाप घाल दियो। अच्छा। और पोंडवों में कित्ती बढ़ावण देन गिया। अच्छा। अरे राजा परीक्षित, आ कोई विचार करियो बेटी रे बाप, उण बाप रो बेटो तू। अच्छा। उण दादा रे पोतो, अर्जुन जी रे पोतो। अच्छा। गुरुजी रे गळा में हाप घाल दियो। अच्छा। वे ओरता करे। आ विचार नहीं, पाखंडी राजा राज करे, धुतक राजा राज करे, कळू रा है काम। अच्छा। और सब कळयुग बुद्धि सीण कर दी, राजा की कोई गलती ही कोनी। अच्छा। शमीक ऋषि रो चेलो सरभंगी उठे जंगल में घूमता, कहे, "अरे चेला जी, अठी आओ।" अच्छा। यो कोई? के आपरे गुरुजी पिताजी रे गळा में हाप घाल दियो मरोड़ो। अच्छा। कुण? ओ राजा परीक्षित। अच्छा। के हो ही नहीं सके। अच्छा। के जान देख। अब वो सरभंगी नांव रो चेलो आयो है। अच्छा। जान देखे, गुरुजी रे गळा में मरोड़ो हाप घालियोड़ो है। अच्छा। और आंखों मीचोड़ी, समाधि में लीन, हंसो लागोड़ो रामजी में, एक लिव लागोड़ी। अच्छा। उणी टाइम में देखतां पाण ही अंजलि में घालियो पाणी। अच्छा। जल में पाणी घाल। अच्छा। और गायत्री मंत्र पढ़। अच्छा। और सूरज भगवान हाथ जोड़। अच्छा। उठ बैठे बट ठोक्यो हराप। अच्छा। कहे, अरे राजन, थे तो मारे गुरुजी रे गळा में हाप घालियो मरोड़ो। अच्छा। ओई सरप, इसका नाम तक्षक। अच्छा। आज ऊं सातवें दिन। अच्छा। और जिंदो होय, सोमवार रो दिन। अच्छा। दिन री 12 बजियो, ओई हाप जिंदो बणे आपने डसेला। हाँ सा। यूं कर हराप ठोक ही जो दियो। वो हराप हुयो ने गुरुजी री नींद जग, पल खुली। हाँ सा। अरे, अरे, अरे चेला। हाँ सा। ओ थू कोई करियो? हाँ सा। राजा परीक्षित ने हराप दे दियो। हाँ सा। के सा, आपरे गळे में हाप घाल दियो। हाँ सा। अरे, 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 अरे चेला, राजा री गलती नहीं है। हाँ सा। तो किणी गलती है? हाँ सा। ए बेटा, राजा रे माथे टोप है होना रो। हाँ सा। और स्वर्ण रो टोप है। हाँ सा। और राजा बोल में चूकगा कि थारो बासो, कळू ने कह्यो कि थारो बासो होना है और होना रे उठे है। हाँ सा। तो होनो मतलब सोनो है, टोप में है होनो। हाँ सा। उण माथे कलजुग बैठीज गयो। गयो। और कलजुग ऐसो राजा की बुद्धि छीन कराई। हाँ सा। ए बेटा, जुलम करियो, छोटी बात रे कारण इतो मोटो सराप दे दियो। हाँ सा। के गुरुजी, हाथ रो भाटो और मूंडा रो बोल। छूट तो गयो। वो तो नहीं होवे। हाँ सा। हैं? हाथ रो भाटो, मूंडा रो बोल, वो पाछो नहीं फिरे। हाँ सा। हमें वे गुरुजी ओरतो करे, रे चेला, बहुत ही गलती करी। हाँ सा राव जी, बढ़िया। के सा, होई तो की भी गलती। हाँ सा। अब राजा परीक्षित आपरे राजभवन में जाय, एक पिलंग माथे जा'न विराजमान होया है। हाँ सा। बैठ गादी माथे बैठ। हाँ सा। बैठ टोप ने उतारी बैठो। हाँ सा। टोप ने उतारियो ने छाती माथे लागतो हाथ। हाँ सा। हा रा रा रा, जुलम रा घर होगा। हाँ सा। म्हारे गुरुजी रे गला रे मांयने मरोड़ो हाप घाल दियो मैं। हाँ सा। कितनी मोटी गलती करी। हाँ सा। हे भगवान, अब म्हारे माथे घोर संकट आवणवाळो छे। हाँ सा। बड़ी विपदा आवणवाळो छे। हाँ सा। बिना कसूर, बिना चूक, हाँ सा। और गला रे मांयने मैं हाप घाल दियो। हाँ सा। म्हारे गुरुजी है समीक ऋषि। हाँ सा। ऐ ओरता करे है। हाँ सा। जरे के दो-चार ब्राह्मण आया, आ ले फरियाद, फरियाद। राजा पूछ्यो, रे भाई, कांई फरियाद है? हाँ सा। हे राजा, आपने हराप लागू होगो। हाँ सा। अरे, केड़ो हराप? के भाई, मने ठा है। हाँ सा। हराप री मने ठा है, अब है कदरो? हाँ सा। के सा, आज होगो मंगलवार। हाँ सा। आ दिन रात बीत गई। हाँ सा। अगला सोमवार रा दिन आपने वो तसक सरप दिन री 12 बज्यां डसेला। हाँ सा। और आप शमीक ऋषि रो चेलो सरभंगी, वो आपने हराप दियो। हाँ सा। के भाई, मैं गलती करी। हाँ सा। मैं मरोड़ो हाप गुरुजी रे गला में घाल दियो। हाँ सा। और गलती आला ने दंड मिलणो ही चाहिए। हाँ सा। हैं, के गलती आला ने गुनो मिलणो ही चाहिए। हाँ सा। तो अठे में पांच-हात महात्मा अवलिया पुरुष आया, राजा साहब, दिन कम ही रिया। हाँ सा। हराप लागू हो जाई। जो आप हराप ने मेटो और, हाँ सा, सुकृत काम करो। हाँ सा। दिन कोल रा राजा काले आवे। हाँ सा। जण वां वेदिया पंडितां ने बूझ्यो, बड़ा बड़ा महात्मा माला फेरणिया। हाँ सा। के सा, बद्री धाम, हाँ सा, बठे जा'न भगवान री माला फेरो। हाँ सा। उठे गयां राजा, आपरो श्राप कटे या, हाँ सा, नहीं कटे, उठे गयां आपरो पाप निवारण होवे। उठे होवे सा, हाँ सा। और कठे है कोई नहीं। नहीं। बद्री जातां काया हुदरी। हुदरी सा, हाँ सा। अब राजा है सो परीक्षित, अगला सो, धर्मराज, लाला सो, पापड़ा, धर्मसलो, धरको सो, ठगड़ो, पोबरो, बद्री धाम जावे। अच्छा। गुरु वशिष्ठ और पंडित ज्ञानी लिख लिख लगन धरे। धरे सा। अरे दशरथ जी रो मरणो, सीता जी रो हरणो, वन वन राम फिरे। फिरे सा। जीवड़ा, करमन की रेखा टाली नहीं टले। टले सा। लख घोड़ा, 10 लख पालकी, सिर पर छतर धरे, राजा हरिचंद्र, तारादे राणी, एक नीच घर पाणी भरे। भरे सा। कंवर रोहितास ने विष डंक्यो, विश्व तुम्हारा करम लिखे। अरे, अरे, राव जी, अरे। अब राजा है सो उत्तर प्रश्न पछतावा देवता जावे के वां में दुख पड़गो, वां में दुख पड़गो, हे भगवान, हमें आपण हाथे करिया कामड़ा, किणने दीजे दोष। दोष, वाह। अरे, कोजा तेरी पालड़ी ने कांदे दीनी खोस। अच्छा। पाग भाग प्रकृति, बोल वचन विवेक। एक सा। इतरा एकठा ना मिले, इनको लाख में एक। एक सा। अब ज्यों ज्यों होणी ज्यूं होई। अच्छा। अब उण बद्री धाम माथे जा'न, उत्तर दख्खण मूंडो कर। अच्छा। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमो शिवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमो शिवाय। अच्छा। इम कर कर ने वो माला फेरी, राजा परीक्षित भगवान की भक्ति कमावे। अच्छा। ज्यूं हमचार होया के दिन रिया दो-तीन दिन आडा, राजा परीक्षित ने नाग डस जाई। अच्छा। तो जो भगवान महादेव जी मिलने आया, भगवान कृष्ण जी, वसुदेव जी, कृष्ण जी, सब बड़ा पुरुष मिलने आया। हाँ सा। बड़ा बड़ा महात्मा, 88,000 ऋषि, गुरुजी महाराजा मिलने आया। हाँ सा। एक लेखे तो राजा परीक्षित के रे जीवड़ा, भलां ही गुरुजी रे गला में हाप घालियो। हाँ सा। ऐड़ा ऐड़ा अवलिया पुरुष महात्मा है, सो मो मिलने वास्ते आया है। हाँ सा। ज्यूं वे मिलने आवे, राजा उठ उठ वो सब प्रणाम करे। हाँ सा। ज्यूं मिलने आवे, उठ उठ प्रणाम करे। हाँ सा। बड़ा बड़ा महात्मा अवलिया पुरुष, एक एक हूँ आगला। हाँ सा। जिता किता ऋषि मुनि राजा साहब मिलने आवे। हाँ सा। के राजा साहब रो वादो पूरो हो गयो, हातमे दिन राजा देवलोक हो जाई। हाँ सा। इम कर 88,000 महात्मा, लाखों आदमी भगवान परीक्षित सूं मिलने आवे। हाँ सा। तो जब सा दिन कोल रा वेगा ही आवे। आवे सा, आवे। यूं करतां करतां आयो होमार। हाँ सा। सोमवार रो दिन आयो है। हाँ सा। अब अजू तसक सरप ब्राह्मण रूप करियो। हाँ सा। ब्राह्मण रो रूप कर, दूजो खोळियो चेंज कर। हाँ सा। अब राजा ने डसणा वास्ते जावे। हाँ सा। अठीने के विचार दियो काश्यप ऋषि। हाँ सा। और वे सूर्य भगवान रा पिता। हाँ सा। महान तपधारी अवलिया पुरुष। हाँ सा। और काश्यप ऋषि। हाँ सा। और चार मारग फंटे। अठी ऋषि काश्यप जी पधारे। हाँ सा। अठी वो तसक नाग पधारे। हाँ सा। ब्राह्मण बणियोड़ो। हाँ। तिलक छापा कियोड़ा, चार वेद चूदरा बटका में घालियोड़ा। हाँ सा। कोई पहचाण नहीं कर सके के नाग देव है। हाँ सा। पण काश्यप जी तो ओळख लिया। ओळख लिया, हाँ सा। और काश्यप तो कोई छाना हा कोनी। हा कोनी, हाँ सा। अरे डंडोत करी, बाप जी पगां लागूं। हाँ सा। आशीर्वचन। के राजा साहब, आपने प्रणाम करूं। हाँ सा। बैठा बड़ला रे हेटे। हाँ सा। रस्ता में तो बड़ला गहर लठार बड़ला, चंपा, मरवा, कळी, केवड़ा, रोहण, दाड़म, दाखां, सुवा टहुका दे, भंवर गुंजार पाड़े। हाँ सा। अच्छा, हरियो डडाट, मोटो गहरो बड़लो हो। हाँ सा। उण छियांड़ी बैठा। हाँ सा। बूझ्यो, आप? हाँ सा। के ब्राह्मण। असली कह दो कनी? हाँ सा। के तसक नाग। हाँ सा। आप? के काश्यप ऋषि। हाँ सा। बोलो, आ कितेक भों? हाँ। काश्यप जी पूछे। हाँ सा। आ कितेक भों? के शमीक ऋषि रो चेलो है सरभंगी। हाँ सा। उणरो हराप है के होमार रा 12-1 बजियां चोघड़ियो काळ रो आई, उण टाइम जा'न डससी सरप। हाँ सा। तो सा जा'न डसणो है। हाँ सा। ओ हराप दियोड़ो है, वो वादो मैं पूरो करूं। कर, हाँ सा। वादो पूरो करो। हाँ सा। अच्छा, पछे कांई होई? हाँ सा। के सा, पछे खतम हो जाई। हाँ सा। तो हे तसक, आप खतम कर देवो तो मैं जिंदो कर देऊं। हाँ सा। पछे कांई मिली? हाँ सा। के आ हो ही नहीं सके। हाँ। के आ होड़ा ना हो जाई। हाँ सा। तो इण बात री लो परीक्षा। के ले लो परीक्षा। हाँ सा। के कीकर लेवां? हाँ सा। ओ बड़लो कांई है? हाँ सा। के वो तो सगे रो डम्बर है। हाँ सा। के निर्जीव के सरजीव? हाँ। के बिल्कुल सरजीव। हाँ सा। तो इण बड़ला ने मैं बाळ दूं। हाँ सा। आप लीलो कर दियो। हाँ सा। तो मने विश्वास आ जाई के राजा ने आप जिंदो कर हीज देवो। हाँ सा। के ठीक, तो करो इने भस्म। हाँ सा। अब अठूं ताखो सरप। हाँ सा। भर'र वो फूंक दी, सड़ड़ड़, बड़लो कालो राख होगो। हाँ सा। बिल्कुल कालो राख होगो, बड़ला माथे पंछी, सुवा, कबूड़ा बैठा हा, खतम होगा। हाँ सा। और कालो राख होगो। हाँ सा। बिल्कुल जीव नहीं। हाँ सा। हमें के सा, बिल्कुल निरजीव, सरजीव नहीं है। हाँ सा। हंसो जीव बिल्कुल नहीं है। हाँ सा। अब यो करूं? हाँ सा। तो मने विश्वास हो जाई। हाँ सा। के राजा ने जिंदो कर हीज देवो। हाँ सा। अब काश्यप ऋषि और अंजलि में घाल, जल लो घाल, चळू में घाल पाणी। हाँ सा। पाणी में चळू घाल। हाँ सा। और झट ठोकियो छाबको, जा हरियो डडाट। हाँ सा। छाबको ठोकियो, एक पलक में हरियो डडाट। हाँ सा। अरे चंपा, मरवा, कळी, केवड़ा, रोहण, दाड़म, दाखां, सुवा टहुका दे तो भंवर गुंजार पाड़े। अरे सा, पाड़े। हरियो डडाट बाग होया है, सुवा टहुका देवे, उण माथे मोर पंछी विराजमान होगा है, कबूड़ा सुवा बैठा है। हाँ सा। आ गटरूं गटरूं बातां करे। हाँ सा। अरे ताखो सरप देख्यो, रे जीवड़ा। हाँ सा। होगा, भावी निष्फल हो जाई। हाँ सा। उण दिनां भावी टलती ही। हाँ सा। और वा भावी टली नहीं। हाँ सा। और ताखो कहे। हाँ सा। ए कासब ऋषि। हाँ सा। संतों ने भावी मत टाल। हाँ सा। आज तू भावी टाल दई। हाँ सा। तो भले आगे भी भले भावी टल जाई। हाँ सा। उन दिन भावी टाल देता तो आज ही भावी भले टल जावती। हाँ सा। अब कहो कि भाई भावी तीन लोक ऊं न्यारी है। हाँ सा। और भावी नी टले अवतार हूँ, उन टाइम टलती ही। हाँ सा। पण उठूं रिश्वत, उठूं हरू होई। हाँ सा। आ रिश्वत है नी पहली होती कोनी। हाँ सा। रिश्वत उठूं हरू होवे। हाँ सा। ताखो सरप कहो कि तने 25 मोहर दे दूं। हाँ सा। थे कासब ऋषि, बोला बोला घरे बेरे जाओ। हाँ सा। थे क्यों भाग लेवो? हाँ सा। आज भाग ले लेवो तो संतों रे भाव निष्फल हो जाए। हाँ सा। भले कोई वचन दे तो भले कोई वचन है भोंग दे। हाँ सा। और थे भावी मत टालो। हाँ सा। उन दिन हो जाई, जिन दिन परथम रची, उन दिन वो भावी बेवे। थे भावी न मत टालो, और उन दिन होई, थोना 25 मोहर मैं दे दूं, थे तो मारग मारग बेरे जाओ। हाँ सा। उठूं रिश्वत हरू होगी। हाँ सा। वे तो 25 मोहरों ले हाँ सा। न बोला बोला बीर होगा कि आपणे कोई करनो है। हाँ सा। आपणे खर्चा रा पईया होगा, ला राजा जी लिए को जी होए। हाँ सा। उन दिन भावी टलती ही। हाँ सा। वे उठूं रवाना होगा मोहरों लेन। हाँ सा। अब उठूं 11 बजे न, 12 बजे न, 1 बजे न, सही चौघड़ियो कालो आयो। हाँ सा। शिखर दिन आयो है। हाँ सा। चौघड़ियो कालो आयो है। हाँ सा। राजा साहब को आधी चौमड़ी मोरला री नींद नी आवे। हाँ सा। राजा साहब रे मोरों में खाज हाली। हाँ सा। खाज हाली तो एक समय खाज खिणी कि मैल री बाट बिणी। हाँ सा। मैल री बाट बिणी और भले मोटी बाट बिणी। हाँ सा। मैल री मोटी बाट बिणे ने बाट रो वो नाग तक्षक सर्प बिणियो। हाँ सा। सर्प बिणे और मोरों नरु कालजो काटियो। हाँ सा। आगे तो राजा साहब री भक्ति कमायोड़ी। हाँ सा। आगे राजा रो तप हो, लिलाड़ बड़ो तेज। हाँ सा। लिलाड़ आंखों हामी सन्मुख आ नी सके। आ नी सके, राजा। हाँ सा। भक्ति कमायोड़ी। हाँ सा। सन्मुख तो ताखो सर्प आ नी सके। हाँ सा। पण लारूं अपूठो व्यों पर लारूं पर हंद लागे कोई नी। हाँ सा। लारूं को देखे नी कोई भाके। भाके। जण राजा साहब रे मोर लारूं को हंसो काढ़ियो। हाँ सा। हंसो काढ़ दवानी राजा खतम, देवलोक होग्या। हाँ सा। लिख्या विधाता लेख, नी राई घटे, नी तिल बधे। अरे सा। ए राजा साहब स्वर्गों सिधाईज्या। गया है सा। हमें जबर सा, ताखो सर्प ने उठूं रवाने होयो है। हाँ सा। ताखो देखियो कि दूजी जगह जाऊं तो मने मार काढ़ी। हाँ सा। लारे ऐसो राजा जनमे तो बड़ो पहुंचवान है। हाँ सा। राजा रो बेटो है, पहुंचवान है। हाँ सा। मार काढ़ी मने। हाँ सा। एक बात है। हाँ सा। भगवान री पालकी में जा न बैठ दूं सिंहासन माथे। हाँ सा। उठे कोई मारे न कोई टाले। हाँ सा। उठे वो ताखो सड़ड़ड़ उड़ियो। हाँ सा। दे वैकुंठ लोक में। हाँ सा। वैकुंठ लोक में जाय छोटो सो माछर बण परो। हाँ सा। और विष्णु भगवान रे पालकी ही। हाँ सा। और भगवान री वा भगवा चादर ही। हाँ सा। और चादर है एक झेल, आटो झेल चादर। हाँ सा। और लुक परो न बैठगो भगवान लार पाड़। हाँ सा। अब उठे फिर बैठगो। हाँ सा। सन्मुख तो आ नी सके। हाँ सा। भगवान रे पूठ लारे वो आ बैठगो। हाँ सा। झेल चादर। हाँ सा। और चादर में छोटो मामूली माछर बण परो ताखो बैठगो। हाँ सा। और चादर में। हाँ सा। भगवान ज्ञान करियो कोयनी। हाँ सा। के टेम चार लागा, हे राजा जलमेजा, थारे जीसा ने ताखो सरप मार दिया, थारा जीसा ने ताखो सरप मार दियो। हाँ सा। इण राजा परीक्षित ने। हाँ सा। के पड़ी ठा। हाँ सा। अरे वाह, राजा जनमेजय आया। हाँ सा। जनमेजय आया ने एडी री झाळ चोटी, चोटी झाळ एडी। हाँ सा। और बाप रे अंतिम संस्कार करायो। हाँ सा। संस्कार कराय। हाँ सा। और मैं बाप रो बैर लेऊं। हाँ सा। भारत माथे नाम सरप जिंदो नी राखूं। हाँ सा। सरप नाम जिंदो नी राखूं, पूरो बैर लेऊं। हाँ सा। म्हारा बाप ने एक सरप मारियो, मैं अरबों हांपां ने मराऊं। हाँ सा। तो जबर सा, एक जीव रे कारणे वो राजा जनमेजय 10 हळ री भान में, 40 बीघा री भान में मोटा कुंड कराया। हाँ सा। अग्नि रा कुंड कराया। हाँ सा। 15 वे कुंड कराया। हाँ। हमें उठा पूरा भारत रा वे रूंखड़ा वढाया। हाँ सा। पूरा वे रूंखड़ा वढाया। अच्छा। अर जबर सा, अग्नि वा चेतन करी। अच्छा। अग्नि चेतन कर 15 वे मोटा मोटा कुंड लगाया, और अब वो लकड़ तोंडा लगावणा हरू करिया। अच्छा। अब अटून लकड़ तोंडा लगे। अच्छा। 88,000 महात्मा ने बुलाया। अच्छा। 88,000 महात्मा ने बुलाया, राजा जनमेजय पांडवां रा पड़पोतो। अच्छा। माळा फेरी। अच्छा। महाराज, ऐसी आहुति लगाओ, पूरा भारत का सरप आन मर जावे। अच्छा। ज्यूं आहुति लगावे सरप आन पड़े भसम। अच्छा। आहुति लगावे ने सरप आन पड़े भसम। अच्छा। पूरा भारत रा सरप नाम जिंदो नी राखियो। अच्छा। के सा, सब सरपों ने मरवा दिया। अच्छा। के अरे गुरुजी। अच्छा। यग बंद करो। अच्छा। के सा, एक तो सरप नाम जिंदो नी बच्यो लागे। अच्छा। और के सा, एक बात पूछूं। अच्छा। म्हारे बाप ने मारियो, वो सरप आन मरियो के नी मरियो, आ पूछूं। अच्छा। वो आन मरगो होवे। हाँ। तो यग बंद करा दूं। अच्छा। वो नी मरियो होवे, यग बंद नी होवे। अच्छा। जरां सुखदेव मुनि ने पड़ी ठा। अच्छा। सुखदेव मुनि, पाराशर जी का वेद व्यास जी, वेद व्यास जी रा सुखदेव जी। अच्छा। सुखदेव जी छोटी उमर में हा, पण बड़ा भगवान रा भगत हा। अच्छा। सुखदेव जी ने पड़ी रे बैठा, वो हांप तो विष्णु भगवान री पालकी माथे बैठा। अच्छा। महात्मा आहुति लगाई। हाँ। तो भगवान ही आय मरणो पड़ी अठे। अच्छा। भगवान मर जाई। अच्छा। जणे कह्यो, रे गुरु राजन, थारे पिताजी ने मारियो के। अच्छा। वो सरप अठे नेड़ो है कोनी। अच्छा। तो वो कठे है? अच्छा। के वो सरप तीन लोकों बारे वैकुंठ लोक में है। अच्छा। के उठे विष्णु भगवान री पालकी है के। अच्छा। उण विष्णु भगवान की चादर है, उण चादर में माछर बण परो'न बैठगो, भगवान रे माथे बैठा है। अच्छा। भगवान रे खोळा में बैठा है, भगवान ने पतो पड़्यो कोई नी। अच्छा। वो ताखो सरप। अच्छा। देखो भाई, वो आवणो हारे नी जलमेजा। अच्छा। हाथ जोड़ ने विनती है और यग बंद कर दे। अच्छा। के नहीं, वो हांप आन मरेला जण यग बंद वेला। अच्छा। के वो यज्ञ हांप मरी तो भगवान आन मरी। हाँ। यूं क्यूं, वो मरी के भगवान आन खुद मरी। खुद आई भेळा। हाँ, हाँ। अच्छा। तो जलमेजो कह्यो, भगवान छो मरता। छो मरता, हाँ। भगवान कहता है? अच्छा। भगवान होता तो म्हारे बाप ने मारता कोनी। अच्छा। महाराज, तो कोई भगवान नहीं है। अच्छा। संतों लगाओ आहुति, भगवान छो मरता। अच्छा। भगवान होता तो म्हारे बाप ने मारता कोनी। अच्छा। महाराज, तो कोई भगवान नहीं है। अच्छा। म्हारे बाप ने मार दिया है। अच्छा। भगवान खोळा लेन बैठा है उण हरप ने। अच्छा। भगवान लाज नहीं आवे। अच्छा। केड़ा भगवान है? अच्छा। यूं कर भगवान ने अनशन बातों क्या उण को। अच्छा। के सुखदेव ने पड़ी ठा। अच्छा। सुखदेव मुनि अलग अलग 52 अंगला बिना शरीर माथे मोजड़ी पलेटोड़ी। अच्छा। मोजड़ी पलेटोड़ी 52 अंगल में इनके 12 शरीर 52 अंगला बिना सूरज चिपट ले। अच्छा। अरे, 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 मैं भी यग में आया। अच्छा। अरे रुको, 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 राजा जलमेजा रुको। अच्छा। आओ गुरुजी पधारो। हे जलमेजा, बेटी रा बाप, आप राजा हो। अच्छा। आप पांडवां रा पोता हो। अच्छा। थारे पिता, थारे दादोसा अर्जुन जी महाराज। अच्छा। बड़ा पहुंचवान ऋषि। अच्छा। थारे माता कुंता। अच्छा। थारे पिंड राजा, थारे राजा शांतनु, वे गंगा ने लाया। थारे वंश में भीष्म पिता। अच्छा। उण थूं पोतो और। अच्छा। यग बंद नी करे। के गुरुजी, यग बंद कर देऊं, म्हारे बैर पूरो भरपाई होई ने बंद कर देऊं। अच्छा। म्हारे बैर आली बापजी भरपाई नी होयो। अच्छा। हैं? के डाढ़ खटूके कांकरो, यो खटूके रैण। अच्छा। बैर खटूके बाप रो, बोल खटूके रैण। अच्छा। बैर म्हारे बाप दिन रात खटके। अच्छा। तो वो म्हारे बाप ने मारणियो खत्म हो जाई। अच्छा। ऑटोमेटिक मैं हाथ बंद करा दूं। अच्छा। अरे, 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 ए जलमेजा, एक जीव रे कारणे। अच्छा। अरबों जीवां ने मरा दिया। अच्छा। थारा पिता ने मारणियो तो तीन लोक में नहीं है। अच्छा। के हैं? अच्छा। एक म्हारी बात हुण ले, ध्यान लगा'न। अच्छा। अब गीता रो ज्ञान और सुखदेव जी राजा ने हुणावे, जनमेजय ने। अच्छा। पांडवां रे पड़पोता ने। अच्छा। के 2 मिनट म्हारी बात हुण ले। अच्छा। के हुणाओ बापजी। हे जनमेजा। अच्छा। एक पेड़ पर दो पंछी बैठा, सांझ पड़े उड़ जाई। अच्छा। अर पेड़ किणने बोले? आ काया स्थूल है। हाँ। इणने बेटा पेड़ बोले। अच्छा। दो पंछी बेटा, कि जीव आत्मा और पर आत्मा। अच्छा। ये दो पंछी है। जीव आत्मा, पर आत्मा तो थारा पिता परीक्षित है, वो अजर अमर है। अच्छा। हैं? के नी, म्हारे बाप ने हांप खागो। अच्छा। अरे बेटा, वो चोळो पलटायो है। अच्छा। शरीर रो कपड़ो होवे के राजन, वो कपड़ो फाटे और। अच्छा। नयो कपड़ा रो दर्जी कनो अब कमीज कराओ के। अच्छा। नयो कपड़ो ऐसो फेरियो है। अच्छा। वो जूनो होगो। अच्छा। और नयो कपड़ो फेरियो। फेरियो, अच्छा। तो वो वा स्थूल है, वा जागा वा और जूनी होगी। अच्छा। जे नया में जान जीव अवतार जीव है, ले लियो है। अच्छा। वो हंसो आपरी अच्छी जगह देख। अच्छा। और उण जगह आन विराजमान होगो। अच्छा। हंसो अजर अमर, इणने कोई मारणियो नहीं है। नहीं है सा, राव जी। अच्छा। तीन लोक में ही मारणियो कोई, दिल्ली में ही कोनी, धरती माथे कोई पैदा भी नहीं होयो। हाँ सा, वाह साहब, वाह। के ज्ञान आयो। हाँ सा। तो म्हारा पिता अजर अमर है? हाँ सा। हाँ सा, थारा पिता अजर अमर है। हाँ सा। म्हारा पिता ने कोई नी मारिया? थारा पिता ने कोई नी मारिया। हाँ सा। खाली चोळो पलटायो है। हाँ सा। और तू इता जीवां ने होम्या। हाँ सा। तो सा गुरुजी, आप कहो। हाँ सा। म्हने म्हारा बाप अमर है। हाँ। तो आज ओ यग बंद। ए लो सा, यग बंद। हाँ सा। उण बिन बोन गीता रो ज्ञान प्रवेश हुयो, राजा जनमेजय ने यग बंद करायो। हाँ सा। तो लाखों सरप काम आगा, एक सरप ताखो वो रैगो जीवतो। हाँ सा। उण ताखा सरप रा आज करोड़ों सरप होगा। करोड़ों होगा, हाँ सा। एक जीव रा करोड़ों सरप होगा। हाँ सा। और यग बंद करिया है। हाँ सा। और खाया पिया ने ठाट करिया है। हाँ सा। बोलो शंकर भगवान की जय हो। बढ़िया बात हुई राव जी, वाह सा, वाह। शेयर कर दो भाई सा, ध्यान कर दो, गलती है तो सुधार कर दो भाई। कोई भी गलती होवे तो आपने धन्यवाद है बात हुणने ने। हाँ सा, बढ़िया, बढ़िया, सुणा दो राव जी। गलती हो जा तो छोटी मोटी गलती माफ कर दो भाई। हाँ सा, वाह सा। बोलो विष्णु भगवान की जय हो।